Santa Cena. Holi pata ba. El pan de la Santa Cena. Bara brit tutni holi pata ba. La Santa Cena. Bara tutni pata holikira ba. Según Mateo. Matiu wauhkataya. Capítulo 26. Saptika 26. Versículo 26 al 29. Bara borska 26 bara 29. Según Marcos. Bara Marko wauhkataya. Capítulo 14. Saptika 14. Versículo 22 al 25. Bara borska 22 bara 25. Según Lucas. Luk wauhkataya. Capítulo 22. Saptika 22. Versículo 14 al 20. Bara borska 14 bara 20. Según Primera a Corintios. Pas Korint. Capítulo 11. Saptika 11. Versículo 23 al 26. Bara borska 23, borska 26. El Señor Jesús. Wan Dawan Jisas ba. La noche que fue traicionado. Bara ba tihmikara mahka ai mapa buata taim. Tomó pan. Ai brit ba pin. Y habiendo dado gracias. An tingki sin wisata. Lo partió. Mahka sir munan. Dio a sus discípulos. An ai disaipelka nanira yan. Y Jesús dijo: An Jisas naku win: Tomen. Di bangs. Coman. Pi bangs. Esto es mi cuerpo. Naha sika yang wini na. Que para ustedes es dado. Bara naha na yang mita maikisna man nanira. Y es partido. An naha na baiki sakan sa. Hagan esto en memoria de mí. An naku man nani dauki bangs yang ra ai lukira ni. Asimismo. An naku sim sat. Jesús tomó también la copa. Jisas ba sin kap ba alki brih din. Y tomando la copa. Bara mahka brih din laya ba. Después de haber dado gracias. An ba wina ai aisara tingki win. Jesús dijo: An Jisas bila: Tomen esto. Naha na dis. Y repártanlo entre ustedes. An man nani sin sir muni bangs. Beban todos. Ul di bangs. Porque esto es mi sangre del nuevo pacto. Kan naha na sika yang talia sa, lâ raya ba. Que es derramada. Kan naha laikan na. Por muchos. Uba pali. Para el perdón de los pecados. Saurka nani ba padin munaia dukiara. Dijo Jesús: Jisas bila: Esta copa. Naha kapka na. Es el nuevo pacto en mi sangre. Naha na lâ raya sa yang talia holikira na. Que por ustedes y por muchos. Man nanira sin an kau wala nani bara sin. Es derramada para remisión de pecados. Naha ba laikan sa man nani saurkam ba padin munaia dukiara. Y dijo Jesús: An Jisas bila: Esta copa. Naha kapka na. Es el nuevo pacto en mi sangre. Naha ba lâ raya sa yang talia holikira wal. Cuantas veces la beban. An ahkia piuara man nani yus takma ba. Hagan esto en memoria de mí. An man nani lukankam ra naku dauki bangs. Todo lo que dijo Jesús a sus apóstoles. Jisas ba aisan naha ai disaipelka ul ra. También es para los cristianos. An naha ba kristian nani sut ra win. Para nosotros, los discípulos de Jesús. Yawan nani disaipel, Jisas disaipelka ra sin win. ¿Qué es el pan que Jesús repartió en la Santa Cena? Ani ba britka ki Jisas tutni pata holikira sir munata ba? Jesús dijo: An Jisas bila: Yo soy el pan de vida. Yang sika brit rayaka ba. El que a mí viene. Yang ra aula ba. Nunca tendrá hambre. Plun kli mai daukbia apia. Y dijo Jesús: An Jisas bila: El que cree en mí. Yang ra kasak luki ba. No tendrá sed jamás. Li diran mai daukbia apia. Jesús dijo: Jisas bila: Yo soy el pan de vida. Yang sika brit rayaka ba. Jesús dijo: An Jisas bila: Yo soy el pan vivo. Yang sika brit raya ba. Que ha descendido del cielo. Heven wina bal iwan ba. Si alguno comiere de este pan. Ya man nani tila na naha britka na pibia sa kaka. Vivirá para siempre. Ban kaiara ban iwma. Y dijo Jesús: An Jisas bila: El pan que yo daré es mi carne. Yang mita brit man ra maikri ba, baha ba yang wini sa. La cual yo daré por la vida del mundo. Yang man nani ra maikri ba naha tasba ra rayaka. Y Jesús dijo: An Jisas bila: De cierto, de cierto os digo. Rait pali kasak mai wisni. Si no comen la carne del Hijo del Hombre. Man upla luhpika waitna wîna na piras sma ba. Y no beben su sangre. Man nani naha talia na diras sma ba. No tienen vida en ustedes. Man nani ramyaka apu sa. El que come mi carne Ya yang wîni tara na pibia ba, y bebe mi sangre, an yang tailia na dibia ba, tiene vida eterna. man nani ramyaka ban kaia ra ban sma. Y yo le resucitaré en el día postrero. An yang ba pruan nani wina buri sa. Porque mi carne es verdadera comida, Kan yang wîni tara na rait pali plun sa, y mi sangre es verdadera bebida. an yang tailia na sin rait pali diaia dukia sa. El que come mi carne Yang wîni tara na bribia ba, y bebe mi sangre, an dibia yang tailia na, en mí permanece, an yang ra iwisa, y yo en él. an yang witin ra iwisna. ¿Escuchó lo que dijo Jesús? Man walram ki Jisas dia aisan ba? Jesús es el pan de vida. Jisas ba sika brit rayaka ba. Jesús llevó, cargó nuestros pecados Jisas ba brih wan, yawan nani wan saurka nani ba twilkan, en su cuerpo sobre la cruz, witin ai wîna tara dus prihni ra, a fin de que muramos al pecado an yawan nani baku saurka ra pruaia ba, y vivamos a la justicia. an lâ wan purara bara brih iwi ba. Y por sus heridas fuimos nosotros sanados. An yawan wan saurka nani klauhwanka nani wina wan wîna sukwanka ba rawan sa. Jesús en la Santa Cena partió el pan Jisas tutni pata holikira ra brit ba mahka sir munan, y dijo: an naku win: Este pan es mi cuerpo, Naha sika britka na yang wîni ba, el cuerpo que fue herido an naha wîna tara latwan wal wan ba, y dado por nuestra sanidad. an naha ba yawan ra wan rakisa. En sus heridas An bara baha latwanka ba nosotros fuimos sanados. yawan lika wan sa rawan. Es muy cierto, hermanos, An naha ba rait sa, muihki nani, que cuando ustedes an man nani, están comiendo el pan en la Santa Cena, man nani tutni pata holikira britka brisma pyuara, reciben sanidad para su propio cuerpo. an man nani sikniskam ba rawisma wînam kat. Reciben sanidad y libertad Man nani rawi banghwisma, prit sin taki banghwisma, de todas las enfermedades, sikniskam nani ul ba rawisma, dolencias, klauhwanka, debilidad y malestar. sinskam wik nani, solkam wik nani ba nani. Recibiendo el pan, Bara brit ba briram wina, el cuerpo de Jesucristo, baha ba Jisas Kraist wîna sa, recibe sanidad. man nani sikniskam ba rawisma. Jesús en toda su vida An Jisas ai rayaka aiska ra nunca estuvo enfermo. witin siknis apu kata. Jesús era sano, Jisas lika yamni kan, sauntara, fuerte, karna kan, lleno del Espíritu Santo. Spirit Holikira aibanghwan kata. Cuando recibes el pan en la Santa Cena, Man nani brit ba brima bara tutni pata holikira ra, recibes a Jesucristo en tu cuerpo. baha lika Jisas Kraist man wînam ra brisma sa. Recibes su sanidad, An man sikniskam ba sin rawma sa, su fuerza, karnikam ba, su mente sana y fuerte. lukankam ba sin yamni sa, an siknis apu sa, an karna sma. El que recibió al Señor Jesús Ya Jisas Kraist briram ba, como su Señor y Salvador, baha lika man Jisaskam mai rarakra sa. el que sigue a Jesucristo es cristiano. Ya Jisas Kraist nina bliki ba, baha ba kristian sa. Partir el cuerpo de Cristo Bara Jisas Kraist wîna ba sir munan ba, es también señal an baha sainka ba, de que todos los cristianos an baha ba kristian nani ul sa, están unidos en un solo cuerpo. an baha lika wan wîna kumi sa. La iglesia cristiana Kristian sertska ba es un solo cuerpo de Cristo. baha lika lukanka kumi Jisas Kraist wal. En Cristo somos uno. An Jisas Kraist mapara yawan lika kumi sa. No es un cuerpo la iglesia bautista, Baha ba serts tahbi saki sertska baman apia, y otro cuerpo las Asambleas de Dios, wala serts Asamblea de Dios man apia, y otro cuerpo los moravos. wala Moravian baman sin apia. Partir el pan significa Brit holikira sir muni ba tanka compartir el cuerpo de Cristo. baha ba Jisas Kraist wîna ba sir muni bri banghwisma. En Primera Corintios, Pas Korint, capítulo 10, saptika 10, versículo 17, borska 17, lo dice así: naku wisa: El pan que partimos, Brit sir munan ba, ¿no es en la participación en el cuerpo de Cristo? baha ba ki dia Jisas Kraist wîna man sir munras ki? Puesto que el pan es uno, Bara ban sa kaka brit kum ba, nosotros, que somos muchos, an yawan uba ailal ba, somos un cuerpo, wan wîna kumi sa, porque todos participamos de aquel mismo pan. kan baha pyuara baha britka ba yawan sir munan sa. Comer el pan en la Santa Cena Bara brit ba piaia tutni pata holikira ra, te da vida y vivirás para siempre. an ramyaka sin kau yari maikisa an ban kaia ra ban. Comer el pan en la Santa Cena Bara brit ba piaia tutni pata holikira ra, te da sanidad. an man ra sikniskam ba rakisa. Comer el pan en la Santa Cena Brit holikira ba tutni pata piaia, te une con Jesús baha lika Jisas wal kumi mai daukisa, y te une con otros hermanos cristianos. an kristiankam wala aikuki kumi sin mai daukisa.